Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Cara Hidup Bahagia. Berdasarkan Lukas pasal 11 ayat 14 sampai ayat 28. Ayat renungan ada di ayat 28. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa Surgawi, di dalam Yesus Kristus yang adalah firman yang hidup. Mari berfirmanlah untuk kotong semua, karena kotong siap untuk mendengarkannya. Amin. Lukas pasal 11 ayat 28. Ia bilang, orang yang lebih bahagia tu orang yang mendengarkan firman Tuhan dan yang melakukannya. Sodara-sodara, kotong ni kadang takuju. Kalo dalam hidup hari-hari, kotong biasa liat orang yang kelihatannya bahagia, tapi ternyata dalam dong pung hidup, dalam dong pung rumah, dong pung hidup tu ancor-ancor. Bukan ancor-ancor karna kurang ini, kurang itu, tapi karna dong sonde seia sekata, ponu deng kekerasan. Nah, sodara-sodara, Tuhan Yesus bilang, orang yang lebe bahagia tu adalah orang yang mendengar firman Tuhan dan yang melakukannya. Bukan yang dengar sa ko simpan bae-bae di dalam hati, sonde, tapi yang juga melakukan dalam dong pung hidup. Nah, pasti kotong ju su tau. Tapi hari ini Tuhan kas ingat kotong lai. Kenapa? Karna sekarang ni kebanyakan orang dong ada hobi yang baru. Suka kirim-kirim firman Tuhan lewat WA, lewat Facebook, atau lewat media massa yang lain. Bae ju. Tapi jujur sa, kotong sendiri ju su lakukan itu firman ko? Kalo kotong su lakukan, kotong su jadi contoh, pasti kotong adalah orang yang bahagia. Karna Tuhan bilang, yang lebih bahagia tu adalah yang dengar dan yang lakukan. Bukan dengar atau kirim-kirim sa, tapi yang lakukan ju. Nah, selain itu, sodara-sodara, sekarang ni dunia ni ponu deng janji. Janji tentang kebahagiaan. Bilang, bikin ini na, bikin itu na, pi sini na, pi situ na, beli ini na, beli itu na, bagaya bagini na, bagitu na. Dan ternyata semakin kotong cari, kotong son bahagia. Karna memang kebahagiaan tu son bisa dikejar, tapi harus dilakukan. Melakukan firman Tuhan. Nah, karmana? Contoh, Tuhan Yesus bilang, orang miskin selalu ada dekatmu. Dan kalo kotong lakukan Tuhan pung firman, tolong sang dong, biar tolong sadiki sa, kici ana sa, tapi sanggup bikin dong bahagia, sanggup bikin dong tersenyum, pasti kotong ju bahagia. Jadi, bahagia tu son perlu pi cari-cari talalu jao, tapi kotong dengar firman Tuhan dan lakukan dalam kotong pung hidup hari-hari. Pasti kotong akan bahagia. Tuhan memberkati. Mari kotong berdoa. Tuhan Bapa dalam surga, tolonglah kotong semua untuk kotong bisa lakukan Tuhan pung firman dalam kehidupan setiap hari. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.